Ni. Ha. Oh, Ni. Ha, apo tu? Takok teka-teki ni, deh. Hai. Antah. Iyolah, kok tatakok dek Ni. Dicubo dek Ni. Teka-teki model ko ah. Dek Ni lah, kan lah lamo ye iduik kan, jauah bajalan banyak tasuo, lamo iduik, lamo lo manjando gitu. Eh, kama lo paye ko. Takok teka-teki ni lah. Ya, takok di Panjul mah. Buruang-buruang apo nan paliang kareh? Buruang batu. Hah? Murai batu. Murai batu. Tu buruang mah judulnyo mah. Buruang murai batu. Buruang murai batu, ya. Ya. Tu kareh, ya. Yo. Yo, yo, yo. Itu yo. Itu yo takok Ni tu mah. Itu yo salut, Pak. Itu yo salut, Pak. Alah, kini Anak kok jaleh tu. Jaleh. Jaleh. Kalau dek Ni lah tatakok dak? Ya. Kini cubo awak tanyo lo ka Mak Samsir Pulungan pencipta lagu Datuk Pasaman ya dak? Alah. Bola. Mak. Yup. Buruang-buruang apo nan paliang kareh? Buruang Panjul. Salah. Ndak. Kalau Ni Erni lah tahu liau. Buruang murai batu. Ya. Kalau dek Mamak buruang murai Panjul. Ndak nyambung, ndak nyambung lo. Salah ke mana? Kalah lo Mak dek Ni Erni lah, Ni Erni tantu dek liau. Jaleh. Buruang apo tadi, Ni? Buruang murai batu. Ah, buruang murai batu. Ah, iyo mungkin tu mah. Kalau dek Mak, Pak, ini harus berbeda. Ah, batu murai. Salah. Ado ciek lai nan kareh. Apo dek Mak? Oh. Iyo ndak tahu Mamak dah. Ah? Ndak tahu Mamak. Angek dingin. Dingin. Dingin, dingin. Ado ciek lai nan kareh tu mah, Ni, cubo takok, Ni. Antah. Buruang apo nan kareh lai? Bunyi eh. Ndak. Buruang yo. Ah, buruang nan kareh. Ya. Ah, buruang apo tu, ye? Kok murai batu lah tadi. Ah, buruang murai batu tu kareh mah. Lah. Ah, baru takana. Buruang pepekau. Buruang pepekau, buruang apo tu? Sarang di karampang kayu. Dak, dak, tu salah sabuik yo, Mak, dah. Dak takok, Mak, dah. Kana-kana lah, lu. Lah. Iya, kok dikana. Ndak, awak agiah bayang ka Mak. Ah, jadi. Salah samo, ma yang ka dulu manakok deh. Jadi. Lah, awak agiah bayang deh. Awak agiah bayang Ni Erni, ya. Ado buruang nan paliang kareh, ciek lai. Bayanglah di bayangan. Ah, ado buruang tu, buruang tu kini nyo di Pantai Aia Manih. Buruang a kok yo? Buruang batu. Salah. Buruang tu. Buruang batu, buruang murai batu tadi mah. Alah, buruang murai batu tadi, alah. Ah, kini ado buruang tu nan paliang kareh kini di Pantai Aia Manih. Pantai Aia Manih. Ah, lah bagi gambaran saketek, ah. Lah. Buruang. Buruang apo, Pak? Angek dingin? Dingin, dingin lah. Dingin, Mak lah dingin. Ya. Ni Erni lah dingin lo. Iyolah dingin. Lah. Ah, iya. Kalau kau nyo lah tahu, Pak. Lah. Awak lai. Ya, apo tu, Jul? Buruang nan paliang kareh, buruang Malin Kundang. Iya kan? Iya dak? Iya, iya. Ah, iyo, Malin Kundang. Iya. Jadi batu. Lah kareh buruang ai ya? Iya, iya, iya. Buruang Malin Kundang, sanak. Hai. Bararti mah, sanak, lai agak jitu yo Ni Erni saketek kan? Jitu Ni Erni saketek. Bului ya Mak Samsir Pulungan dek, eh? Ah, bului, ya, bului. Bului. Ya. Lah. Memang buruang laki-laki ko je bersih bului ya.